Сгәы иаахәеит иахьа ҳаибабара. Салацәажәар сҭахуп уажәааигәа имҩаԥысыз алхрақәа. Ҳара ҳхаҭарнак еиҳабыс иалху Аԥсны жәлар рыхьӡала даҽазныкгьы идысныҳәалар сҭахуп, акыр иаԥсоу Иауз. Шәара иахьа шәнапы злашәкыз уи даара ус акрызҵазкуа ус хадоуп. Агәрагара ишәоуаз ажәлар рҟынтәи уи ҭоурыхла акыр аҵанакуан. Ҳазегьы абарҭ алхрақәа ҳрыцклаԥшуан, иаҳҭахын иахагылоу, ахаҭарнакра иахагылоу, ҳара ҳажәлар ирхагылоу ауаҩы абри ҳара еиқәырханы иҳамоу аизырҳара мҩаԥызгаша, иацҵаша убас шәакәу агәра ганы ҳаҟоуп, даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит, хьыӡ бзиа алжәгаат, шәара ианакәзаалакгьы Аԥсны шәазхьаауан, аџьабаа азыжәбахьеит, 1992-93-тәи ашықәсқәа рзы ажәлар ахлымӡаах дуӡӡа, уадаҩра изҭагылаз, шәара аган шәавагыланы шәаанымхаӡеит, шәыжәлар шәрылагыланы аџьабаа жәбеит, шәеибашьит, иахьа ветеранк иаҳасабалагьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәара игылоу абиԥарақәа ҿырԥштәыс шәзырзыҟоу агәра ганы сыҟоуп. Ҳара ҳагәырӷьаны ҳааит ара. Раԥхьа ара ҳанаало усгьы бзиа уаҳбоит. Аҩыза еиԥш, аиҳабы еиԥш ҳааиуан. Уажәы сара ара Афедерациа аиҳабы ихьӡла сааит. Ари сара сзыҳәан даара даҽакы, аха сгәыла даара исгәаԥхо аус иоуп. Иаҭаху, изиҭаху еиԥш ҳалаганы, иласны ҳалаганы, уаргьы уаауп, ҳарҭгьы ҳаауп. Ари аусгьы даара иԥшӡаны, даара ибзианы иаҳцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иашоуп. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп.